Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Тана оньгт бидн «Таңһчин өдр» нерәдлтә программан тусхаҗанавидн. Студьд көдлҗәх Няҗин Светлана. Эндр мана һарцд. «Единая Россия» партин чуулһнд нег саамд цуг пенсионермүдт, зөв харлһна органмудын көдләчнрт болн курсантнрт мөңг өгхин тускар Владимир Путин келсмн. Цергчнрт 15 миңһн арслң мөңг өгхмн. Энүг цуһар ямаран цолта болв чигн әдл авхмн. Эн мөңгиг дотр-дундын кергүдин көдләчнрт болн цергә училищин курсантнрт бас өгхиг орн-нутгин президент Владимир Путин келсмн. Цуг пенсионермүдт 10-ад миңһн арслң мөңг өгх зәрлгт президент һар тәвв. Мөңгиг әмтн цаглань харш угаһар авх зөвтә гиҗ президент темдглв. Таңһчин делгрлтин көрңгә элч регионд инвестицин политикин туст болсн хүврлтсин тускар келв. Энүгәр көрңгә финансин мөңгиг авхд амр болхмн. Ода болхла займ эврән үүлддг арһлачнр болн крестьянск-фермерск эдл-ахун һардачнр авч чадҗана. Займар авчах мөңгәр оборудовань хулдҗ авч болҗана. Болв үннә 20 процентиг өгч, хулдҗ авчах оборудовань бәрүлҗ кергтә. Дәкәд болхла кредитиг тосхлһнд, һазр болн тосхҗах объектмүдт зөв бәрүлҗ авч болхмн. Мөңг олзлх арһ бас икдҗәнә. Тер дунд нәәмәдлһн, маркетинг, инструмент болн дөңцл тоот арһлачнр хулд авч чадхмн. Хальмгин делгрлтин көрңгин директор Андрей Сангаджи-Горяевин келсәр, давсн җиллә дүңцүлхлә процентнь зөвәр баһрв. Элст балһснд Хомутниковин нертә уульнцд нурҗах гермүдәр бәәх улсин төлә гер тосхгдҗана. Балһсна администрацин ахлач Дмитрий Трапезников 44 патьрта гер тосхгдҗах тосхлтын площадкд одҗ көдлмш бүрткв. Эн өдр негдгч девсңгин көдлмш төгсҗәнә. Энүнә хөөн инженерн сеть болн герин дотрк көдлмш күцәгдхмн. Көдлмшин йовудт бүрткснә хөөн муниципалитетин һардач эврәннь селвгән өгч, герин тосхлтыг цаглань күцәх даалһвр өгв. Сар үлү ковид-19 гемәр гемнҗәх улсин то баһрад уга. Регионд һурвдгч инкубационн кем давҗах гиҗ региона Роспотребнадзорин һардач Җаңһр Санҗиев келв. Гемнҗәх улсин дунд күүкд улсин то ик болҗ, 58 процент тогтаҗана. Эн социальн болн кеҗәх көдлмшин халхас тогтна гиҗ темдглв. Гемнсн улсин дунд эрдм-сурһулин, олна көлгнә, школын болн дошкольн көдләчнр йовна. Нурһлҗ коронавирусн инфекцәр өрк-бүлдән гемнә. Сүл хойр долан хонгин эргцд медмҗән уга гемнҗәх улсин то баһрв, күндәр гемнҗәх улсин то икдв. Роспотребнадзорин то-дигәр Элстд, Городовиковск, Ик Буурла, Лаганя, Яшкулин болн Целинн райодар гемнҗәх улсин то баһрҗахш. Һаха сарин 1 шиниг угтҗ эрдм-сурһулин көдләчнр давсн сурһулин җилин аш диглҗ, ирх җилин күцл авцхана. Элст балһснд җил болһн давдг ноха сарин сүүр болв. Багшнр эврә форумдан цифровой трансформацин таалд сурһулин организацмудт сурһмҗ тогталһна тускар күүндвр давулцхав. Ода энүнә тускар мана дарани зурцд хәләтн. Конференцин көдлмшт таңһчин эрдм-сурһулин министрин дарук Татьяна Питкиева, балһсна администрацин толһачин дарук Дмитрий Довгополов, Элст балһсна администрацин сурһулин заллтын ахлач Арслан Эрендженов, сурһулин учрежденьсин һардачнр болн багшнр орлцв. Сурһулин йовудт цифровой технолог олзллһнд өдгә цагт ик оньг тусхагдҗана, цаг эврә зокал тәвҗәнә. Хальмгт эн җил хойр школын ул деер «IT-куб» Орс үндсни гимназин, 20-гч школд «Кванториум» цифровой сурһулин цутхлңгуд көдлхмн. Эдн сурһульч болһнд эврә күцлдән күрхд ик дөң күргх гиҗ йөрәлин үгдән Татьяна Питкиева келв. Делгрҗәх цифровизацд баһ наста багшнр кергтә болҗана. Ода Элст балһснд көдлҗәх 1246 багшнр дунд баһ наснань 109 күн. Хальмгин Толһач Бату Хасиковин баһ наста багшнрт күргҗәх социальн дөңгәр эднә то икдүлх зура бәәнә гиҗ Элст балһсна администрацин эрдм-сурһулин заллтын ахлач Арслан Эрендженов келв. Һаха сарин 1 шинлә Элст балһснд 17 миңһн сурһульчнр школд, садикур 7,5 миңһн көвүд-күүкд ирхмн. Цифровой делгрлтин зураһар хотл балһсна сурһулин учрежденьсүр эн цага оборудовань ирҗәнә. Энүнә ашт сурһуль чинртә болхмн гиҗ тоолгдҗана. Эврәннь нерн деерәс цуг багшнриг, цуг сурһмҗлачнриг сурһулин шин җиллә йөрәҗәнәв. Гем-шалтг уга, сән-сәәхн йовхинь олн деедс бурхд өршәҗ йовтха, дәкәд болхла бийдән өөдән күцәмҗ тәвҗ йовтха гиҗ йөрәҗәнәв. Балһсна школмуд көдлмштән белн. Эклц классмудын сурһульчнр халун хотар 100 процент теткгдхмн. Школмудыг шин җилд белдхин төлә балһсна хазнас сурһулин учрежденьст 1 сай шаху арслң мөңгн йилһгдсн билә. Дәкәд болхла, эн җил Элстин олн янзта гимназьд, 17-гч, 18-гч, 3-гч школмудт немр бәәрн тосхгдхмн. Нарма Шапшуковин нертә уульнцд шин школ тосх зура бас бәәнә. Аҗин Светлана, Бевина Полина, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Һаха сарин 1 шинәс авн 3 күртл «Шин медрл» хойрдгч федеральн гегәрүлгч марафон давхмн. Эн онц, Әрәсәд, нарт делкәд чигн уга сурһулин интенсив болҗана. Эн цага алдр нер туурсн номтнрас баһчуд өслтин болн эврә делгрлтин медрл авхмн. Керг-үүлдврт Сергей Шойгу, Денис Проценко, Константин Эрнст, Евгений Касперский болн нань чигн улс орлцхмн. Марафона йовудт лекц, интервью, дакцлһн, орн-нутгин өвәрц һазрас видеоэкскурс давхмн. Цуг орн-нутгин әмтн энүг марафон знание.ру болн Әрәсән «Знание» обществин багт, соцсетьт үзҗ чадҗана. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмг ик сурһулин ректор Бадм Салаев шуд эфирт зуралҗах зураһин, эн җил оютнр орулҗ авсн кампанин ашин тускар келҗ, хәләһәчнрин сурврмудт хәрү өгв. Эн җил зәрм эрдмәр нег ормд сурхар тавн күн документан орулҗ өгв. Хальмг ик сурһульд сурхар 13 өөр болн хол бәәх һазадын ордудас, орн-нутгин талдан регионмудас элчнр ирв. Эн җилд хамгин олн оютнр Хальмг Таңһчас сурх. Дәкәд болхла, эн җилд мана орн-нутгин хол һазрас ирх. Цуг эн җилд сурчах оютнриг болн багшнриг ректор халунар йөрәв. Күн болх баһасн, күлг болх унһнасн гисн үлгүрлә әдлцүлҗ, ода аавнр-ээҗнр эврәннь зеенр-ачнран, эк-эцкнр эврәннь көвүд-күүкдтән, ода әлд кенәг һаринь һанзһд күргәд, көлинь дөрәд күргәд, ода чик хаалһд орулад, алтн хаалһд орулад, алтн җола эргүләд, ик сурһульд орснд ик гидг ханлтан түрүн болҗ мадн таднд, күндтә мана аавнр-ээҗнр, эк-эцкнр, ханлтан өргҗәнәвидн. Дәкн нег үлгүр бәәдг болҗана, орчлң нарар гегәрдмн гиҗ, күн эрдмәр гегәрдмн гиҗ. Тиигхлә эрдм гидг юмн, әлд болхла, ик сурһульд бәәдг болҗана. Тегәд түрүн болҗ ик ханлтан би аавнр-ээҗнрт, эк-эцкнрт дәкн-дәкн өргҗәнәв, ханлтан келҗәнәв. Юңгад гихлә эврәннь алтн болсн үрдүдән, алтн болсн зеенр-ачнран тадн мана һарт бас, мана ик сурһулин һарт, мана номтнрт өгчәнәт. Тиигхлә мадн чигн эврәннь седклән медүлҗ, эн көвүд-күүкдиг, әлд кенәг, сурһулин өгч, медрлин өгч, алтн хаалһин өгч, чик хаалһднь орулхвидн. Тегәд сурһулин җил эклҗәнә. Тегәд ик гидг ханлтан таднрт кевтәтн илгәҗәнәвидн, өргҗәнәвидн. Цуг оютнрт общежитьд бәәх арһ бәәнә. Эн өдрмүдт оютнр ирҗәнә, общежитьд цуг таал тогтагдв гиҗ ректор темдглв. Эн җил Хальмг ик сурһуль регионмудын ик сурһульсин дунд давсн өөдән медрлтә эрдмчнр белддг төсвин марһана дииләчнрин тоод орв. Күнд цагт, нег бичкн үүмәтә цагт, кевтән эрүл-менд, гем-шалтг уга, әлд кенәг хама-тома уга, хов-шив уга, хулха-худл уга, иичкәд чигн хурц нарн мандлҗ, хур боран дуслҗ, үкр гүн сүүҗ, үсн тосн дала-нала болҗ, күүкдтә-көвүдтәһән, зеенр-ачнртаһан кевтән-кевтән эрүл-менд бәәцхәтн гиҗ таднд ханлтан өргҗәнәв. Таңһчин прокурор Евгений Курмаев тосхлтын хүвд орлцсн улсин зөв харсч, иргнмүдлә харһлт давулхмн. Керг-үүлдвр маңһдур, ноха сарин 27-ла, 10 часас авн 12 час күртл Элстд Самохина нертә уульнцд, 1-гч гер хайгар таңһчин прокуратурин бәәрнд болхмн. Иргнмүд герчлгч документтә болх зөвтә. Урдаснь ода үзҗәх телефоһар бийән бичүлҗ чадҗанат. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.